اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم میانیو گوٚبرو۔ کلاس ففتھ، سبجیکٹ کشمیری، ڈیٹ 17/8/2020۔ ٹاپک چھُ اَسہِ کشتوار، ریمیننگ لیسن، یعنی مطلب یہِ چھِ أڑۍ ہن اَسہِ پٔرمٕژ، أڑۍ ہن چھِ پرنے۔ تُہۍ تھٲیزیو پوٗرٕ خیال مےٚ کُن۔ یوٚتام چھُ تۄہہِ پوٚرمُت، کشتوار چھُ اکھ پرٛون علاقہٕ۔ راج ترنگنی منٛز چھُ امیُک، وارٕ تھٲوزیو، راج ترنگنی منٛز چھُ امیُک پرٛون ناو کاشٹ واٹھ لیکھِتھ۔ یہِ سنسکرت زبٲنۍ ہُنٛد لفظ۔ دپان کٔشیٖر ییٚلہِ ناگ زٲژ ہٕنٛدۍ قبیٖلہٕ بسنہِ لٔگۍ، تِمو منٛز توٚر کینٛہہ کشتوار علاقس کُن۔ کشتوار زٲنۍ تو بیٛاکھ کٔشیٖر، یعنی مطلب یِتھ پٲٹھۍ یہِ سٲنۍ کٔشیٖر چھَنہ گوٚبرو، یِتھَے پٲٹھۍ چھُ کشتوار لۄکٕٹ مۄکٕٹ اَکھ کٔشیٖر ہٮ۪تھ، مگر لۄکٹُے مۄکٹُے۔ ییٚتہِ تہِ چھُ مُختلف مذہبن ہٕنٛدۍ لسان بسان۔ بیٚیہِ چھِ کینٛہہ مُقدس جایہِ، مثلاً سید شاہ محمد فرید الدین بغدادی رحمۃ اللہ علیہ تہِ چھُ اَتہِ بوٚڑ بار زیارت، تہٕ تِہُنٛد فرزند شاہ اسرار صٲبٕنۍ روضہٕ، تہٕ بیٚیہِ چھُ اَتہِ نیٖلہٕ کٲنٛٹھ مندر۔ سمجھ چھُوا یِوان؟ کیا بات۔ کشتوار سرٕسٕے منٛز چھُ اکھ کھُلہٕ ڈُلہٕ مٲدان۔ اَتھ منٛز گِنٛدان چھِ۔ شاباش۔ یَتھ چوگان ناو۔ پتھ کالہِ اوس اَتہِ مٲدانَس منٛز ہالہِ گِنٛدنہٕ یِوان۔ سمجھ چھُوا یِوان؟ شاباش۔ یعنی بالہِ ٲسۍ گِنٛدان۔ کشتوارُک آب و ہوا چھُ کٔشیٖرِ ہٕنٛدۍ پٲٹھۍ۔ یِتھ پٲٹھۍ ییٚتہِ چھُ آب و ہوا اَسہِ، یِتھَے پٲٹھۍ چھُ کشتوارُک۔ رٮ۪تہٕ کٲلۍ خۄشگوار تہٕ وَندٕ کالہٕ سخت تۭر، یعنی مطلب سٲنی پٲٹھۍ۔ ییٚتہِ چھُ مٮ۪وٕ تِم وۄپدان، یِم کٔشیٖرِ منٛز وۄپدان۔ دَپان، اَتہِ چھِ تِمَے مٮ۪وٕ آسان، یِم ییٚتہِ چھِ۔ مثالے ٹنٛگ، ژوٗنٛٹھ، ژیرٕ، گِلاس، ژٕنَن، ٲر بیترِ، یعنی بیٚیہِ تہِ کیٛاہ تہِ چھِ۔ کشتوارٕکۍ لوٗکھ چھِ کٲشُر بولان، سمجھ چھُوا یِوان؟ مگر کینٛہہ آواز تہٕ لفظ چھُ بیوٚن۔ ییٚتہِ چھِ کینٛہہ بٔڑۍ شٲعر تہٕ گۄنمات ؤتھمٕتۍ۔ یعنی کشتوارس منٛز چھِ بٔڑۍ شٲعر تہٕ گۄنمات ؤتھمٕتۍ۔ تَتھ منٛز کُس کُس چھُ؟ وارٕ تھٲوزیو خیال، تُہۍ بوٗزِو بہٕ وَنہٕ۔ رسا جاودانی، جانباز کشتواری، کامگار کشتواری سٕنٛدۍ ناو کٔمۍ چھَنہٕ بوٗزمٕتۍ؟ یعنی یہِ چھُ تمام پتہ۔ یِم چھِ ییٚتِکۍ روزن وٲلۍ۔ اَز تہِ چھِ ییٚتہِ واریاہ شٲعر تہٕ دٲنِشور۔ اَز گوٚو یُتُے، وَنان زِ، اَز گوٚو یُتُے۔ دوٚیِم چِٹھۍ منٛز لیکھٕ بہٕ بیٚیہِ کینٛہہ کَتھٕ، چٲنِس جوابَس پرٛاران، چٲنۍ وٮ۪س نیٖلوفر۔ یہِ اوس کشتوارُک، یعنی یہِ مۄکلیٛاے لیسن۔ اللہ تعالیٰ کٔرنو کامیاب، بقایا کوسچن کَرو أسۍ پَتہٕ۔